Bèl bonjou. Vous allez écouter ce texte en mode podcast. C'est un texte qui a été publié en juin 1986. C'est du créole guadeloupéen et il s'intitule On kont an tan lontan, dyab dé ti gason. Bonne écoute. Tim tim, tim tim. Té tini on fwa on wa ki té fò, fò, fò. Sé té mèt a mannyòk si latè. Pon moun pa té pé bat li. Non a'y sé té Débakan. I té tini on pèp adan on ti bout tè ki disparèt dépi nanni-nannan. Non a'y sé té Atchouka. I té tini dé mal gason ki té djòk é ki té tini onlo tjè. Alòs, on jou, i tonbé malad. Tout gran dòktè pasé anlè'y é a pa dòktè an kouyonnad. Yonn di ba yo, senyé'y. Yo tiré enpé san asi'y. Dézyèm-lan di'y, ba'y on lavman. Kanta twazyèm-la, i di, ba'y enpé razyé mélanjé avè diven. Awa, sé lè boug malad. Alòs, yo pa pèd lakat, yo ay kriyé on vyé volan ki té ka rété an tèt a on mòn. On koté ki ka fè nwè, nwè, nwè. Sé té on gadèt-zafè. Lè vyé madanm-lan débaké an chanm a wa-la, tèt a'y té maré èvè on vyé mòso foula wouj. I plen bab anba monton a'y, èvè on né simé si tout figi a'y. I gadé misyé wa-la soufè si kouch a'y, i di : « Maladi-lasa, tin di plis ou di mwens. Wa, fò ou ay touché on mòso bwa a lach dè Noé. Sé anlè sa i mennen tout zannimo pou i té pé sové yo di délij. I échwé si on montangn Ararat. » Lè i fin di sa, i disparèt kon kout zéklè. Dé ti boug a wa-la, Baltégò é Antwanik, rété fwèt. Yo konpwann yo té ka révé. Yo mété kò yo ka babyé : « Montangn Ararat, ola sa ka twouvé'y ? Ki bab é sa ? Papa nou ka mò, ki biten é sa ? » Men on boug a wa-la chaché enpé liv jéografi é ay fèmen'y an biwo a wa-la. I rété kat jounen fèmé. Lè i fin pa parèt, i di gason-la i twouvé ola lach a Noé yé. Men fò yo vwayajé onlo, onlo. Pwan avyon onlo fwa, èvè lè yo rivé, tin onlo mòn a monté. Alòs, Antwanik, ti frè-la, di Baltégò : « Ou pli gran, rété la èvè apa, an ké chaché mòso bwa-la. Fò apa géri. » Baltégò di : « Dakò. » Lè yo rivé an dòt péyi yo té ka kriyé Lamè Nwa, yo ka vwè on chouval owa on pyébwa ka hanni, hanni, hanni. Alòs, Antwanik ka désann é ka rantré an bwa-la. Ki biten é sa ? On kalité zagrinyé ka goumen èvè on paké kòd, i ka rédi, i ka rélé, i ka soufè, i bizwen chapé é i tin on tèt a moun. Antwanik ka di : « Woyoyoy, mi on bèt lèd ! Gadé grandè a zorèy a'y, gadé zyé a'y, gadé mwen. Prèmyé fwa an vwè on bèt lèd konsa, é poutan, sé on zagrinyé. Men i ka soufè kon moun. » Èvè i kontinyé pwoché kò'y, i ka vwè olyé sé kòd, sé onlo sèpan ki ka maré zagrinyé-a. Yo bizwen raché pat. Antwanik rélé : « Ka ou yé ? Ka mwen fè ba'w ? » « Pityé, sové mwen anba sé mons-lasa, apré an ké palé ba'w. » Alò Antwanik woté épé a'y, i ataké sé sèpan-la, i raché 12 an sèl kou. Men lè'w gadé, sé bèt-la ka woukoulé. I pa pèd tan, i rélé konpanyon a'y. Yo dé haché sèpan-la, yo haché jistan yo tout mò. Ayen pa té ka gouyé, yo té las afòs tjenn tèt èvè sèpan. É, é, olyé dé zagrinyé, yo vwè sé on vyékò flanban nèf ka séré yo lanmen. I di yo sé on vyé sòsyé ki té modi'y, i fè'y tounen an zagrinyé. É sé pa mirak yo sové'y anba sò a'y. I ké tin onlo pouvwa. I ké fè sa i vlé. I mandé Antwanik ka i té vlé i té fè ba'y. Antwanik di : « Nou sòti lwen, lwen, lwen. Papa mwen a lagoni. An machann kakwè di, pou i sòti la i yé la, fò pòté mòso bwa a lach dè Noé ba'y, ki jis si mòn Ararat. Aprézan, nou bizwen on gwo bato pou travèsé lanmè-la. » Vyékò-la di : « Ében, gason mwen, sé ti afè pou mwen. » I tapé men'y twa fwa, i fè on jès makak. Antwanik enki vwè on kalité mòso bwa ka floté anlè é ka vin twouvé yo. Vyékò-la di : « Mi, pòté sa alé, é bòn chans. Lè ou ké rivé, ou ké twouvé papa'w ja jis pwan doubout a'y. » Sé té sa, Antwanik, lè i rivé aka papa'y, i twouvé misyé byen dòktè, é lè i touché bwa-la, i vin pli djaka ankò. Listwa-la bout. Pa bliyé abòné kò zòt, é si zòt konnèt an moun ki bizwen tann kréyòl pli souvan adan lavi, voyé vidéo-a ba'y. Man ka di zòt, an lòt solèy.